Namaqí ang tuq daqe mèlv́nnøng rvtø̀ taq vsvng angcè pè nø dì daqe. Luka dvbù shv̀ng mòngkà 12 tut 39 ciq kèní 48 ciq. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm vchv̀ng ma vsvng tiq gǿò lvpat svng kadv́ngte vl longe wa long svng kadø gø dak mvlúnshì. Dèní tá lú nì we gvray dvbù shv̀ng mòngkà taq nøngmaqí kadø gø dvdvm mvrǿ nì we dak mvlúnshì we vsvk lvpat tvrà svng shvdǿm we íe. Mònggv̀n rvgaq mvdv̀mø cúnshàì we nøngmaq lvpat rì svng vdè tiq gǿò lvpat dvpvtcè vjú rvt wa cúnshìlv́m mø̀í nø vsvng shvngbe dvpvt vjú vl we lvpat tvrà taq cúnshì lúnlv́m shvdǿma we íe. Nøngmaqò zitnøt paqzí rì rvtø̀ rì zaqshøp rì svng kadø wa lv́ng nø pvrv̄nlv́m í ma vsvng lvpat wa we nø shvla we dang taq wa rip we tvrà mø̀í nìgø vdè èrip we tvrà svng nø shvla we tvrà ku kadø wa shvnvpshìlv́m wa we dang svng dvtøpshì rà we íe. Ni vrv̀mò cúnshàì we lvpat tvrà taq T vshø̀m chv̀ng svng dvdvmshàí welòng T vshø̀m chv̀ng wa we taq English kà í we T, time, rvtø̀, vní talent wa we, kòngà vshø̀m treasure wa we pø̀rì íe. Kadø í we shvrà taq èvl we ínìgø gvray ang dvgùng svng shvring we taqkèní vpnúngshìlv́m wa we lvpat tvrà taq vdè yv́ng kapà v̄le. Rvtø̀ ma paqzí kòngà talent rì í ma mø̀í ni pø̀ zaqshøp rì vl we íe ma. Vdè taqkèní rvtø̀ èzí lú nò we í nìnø nà taqkèní rvtø̀ zí lún we zìdvng kèní gvray ang bv̀nlì tvrà taq cv̀nlv́m dvkv́ngshàí. Paqzí kòngà talent rì vl we í nìnø wedang kèní ang bv̀nlì taq dèzaqshì. Pø̀ zaqshøp èv́la we í nìnø werì èzá ngò nø ang bv̀nlì taq dèzaqshì. We vshø̀m tvrà shvngbe nà yv́ngø kø̀mzøp we í nìnø shvngbe taqkèní ang bv̀nlì taq vpnúngshì nø dèzaqshì we í ni téwa shvla nø vpǿ longe. Tiq lòngcè taqkèní nø ang bv̀nlì taq nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nø dvzaqshìlv́m vdu we íe. Vsvng lvpat tvrà wa we nø ang dongcè í nø we rvtø̀ ang dongcè vdòng taq tiq gǿ nvng tiq gǿ nø shóngnøt kèní cúnshì we nø téwa shvla nø vnvp we lvpat tvrà íe. Rvtø̀ wa we nø dvpø̄ shvdún mvlúnshì wa we kà vl we tiqdvchá ni rvtø̀ vl nø vmø̄ we lvngcè taq ang bv̀nlì taq dvzaqshì nø ang nvng vzø̀mlv́m shvdǿm we íe. English kà ku time wa we ang lvjø̄m svng èpvnaq nò dvgvp T, treasure, rvtø̀ nø pø̀ í we, I, invaluable, rvtø̀ nø dvpǿ tiq lòng í we, M, manager, rvtø̀ wa we nø vdè lvpat tvrà ò bv̀nlì zǿmshú pvrv̄nshú í we, E, escape, rvtø̀ wa we nø lutshì lún we tvrà ò ang rø mvdø̀ng í we svng lvjø̄m pvnà we íe. Wervtnø shvngkà tashàì we vpǿì we pèmè nvmchvng ma rvtø̀ vrv̀m taq tvlú dvgǿshì lúnlv́m Kàngpè Yesu nø kàrvtø̀ taq tuq ra we nøngmaqí mvsháì we rvt nøngmaq shvngbe nø rvtø̀ vrv̀m taq tvlú wáshì lúnlv́m dvzaqshàí wvng nø dèníò mòngkà taqkèní dvtit tvlē we yayv̀ng nà ròe. Shvngbe mvdv̀m gvray yv́ngkèní mòngzø̀l we ìshøt jejúrì laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.